ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱧᱮᱞᱟ ᱠᱷᱮᱞᱚᱸᱰ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ᱾ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟᱱ ᱥᱩᱯᱟᱨ ᱞᱤᱜᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱪ ᱨᱮ ᱮᱴᱤᱠᱮ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱵᱟᱜᱟᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ 1-0 ᱜᱳᱞ ᱛᱮᱠᱚ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ ᱡᱟᱢᱥᱮᱫᱽᱯᱩᱨ᱾ ᱠᱮᱨᱟᱞᱟ ᱵᱞᱟᱥᱴᱟᱨᱥ, ᱦᱟᱭᱫᱨᱟᱵᱟᱫᱽ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱮᱴᱤᱠᱮ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱵᱟᱜᱟᱱ ᱟᱨ ᱡᱟᱢᱥᱮᱫᱽᱯᱩᱨ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱩᱨᱱᱟᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱮᱢᱤᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱨᱮᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱤᱜᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱢᱮᱪ ᱨᱮ ᱮᱴᱤᱠᱮ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱵᱟᱜᱟᱱ 1-0 ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱱᱟ ᱡᱟᱢᱥᱮᱫᱽᱯᱩᱨ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱢᱥᱮᱫᱽᱯᱩᱨ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱴᱮᱵᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱤᱜᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱮᱨᱟᱞᱟ ᱵᱞᱟᱥᱴᱟᱨᱥ ᱟᱨ ᱦᱟᱭᱫᱨᱟᱵᱟᱫᱽ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱮᱴᱤᱠᱮ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱵᱟᱜᱟᱱ ᱟᱨ ᱡᱟᱢᱥᱮᱫᱽᱯᱩᱨ ᱦᱚᱸ ᱥᱮᱢᱤᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱨᱮᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱭᱮᱥᱮᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱴᱩᱨᱱᱟᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ᱾ ᱮᱭᱟᱭ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱴᱤᱢ ᱵᱤᱫᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱪ ᱨᱮ ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱮ ᱦᱟᱭᱫᱨᱟᱵᱟᱫᱽ ᱨᱮᱱ ᱥᱴᱨᱟᱭᱠᱟᱨ ᱵᱟᱨᱛᱷᱳᱞᱳᱢᱤᱭᱳ ᱚᱡᱽᱵᱮᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ 17 ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱜᱳᱞ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱡᱟᱢᱥᱮᱫᱽᱯᱩᱨ ᱨᱮᱱ ᱜᱨᱮᱜ ᱥᱴᱤᱣᱟᱨᱴ, ᱜᱳᱞ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟᱭ 11 ᱜᱚᱴᱟᱝ, ᱟᱨ ᱢᱩᱢᱵᱟᱭ ᱥᱤᱴᱤ ᱨᱮᱱ ᱤᱜᱳᱨ ᱮᱝᱜᱩᱞᱟ 10 ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱜᱳᱞ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱮᱥᱤᱥᱴ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱡᱟᱢᱥᱮᱫᱽᱯᱩᱨ ᱨᱮᱱ ᱜᱨᱮᱜ ᱥᱴᱤᱣᱟᱨᱴ, ᱮᱥᱤᱥᱴ ᱠᱟᱫᱟᱭ 10 ᱜᱚᱴᱟᱝ, ᱢᱩᱢᱵᱟᱭ ᱥᱤᱴᱤ ᱨᱮᱱ ᱟᱦᱢᱮᱫ ᱡᱟᱦᱩ ᱮᱭᱟᱭ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱟᱨ ᱠᱮᱨᱟᱞᱟ ᱵᱞᱟᱥᱴᱟᱨᱥ ᱨᱮᱱ ᱮᱰᱨᱤᱭᱟᱱ ᱞᱩᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱮᱭᱟᱭ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱮᱥᱤᱥᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ 43 ᱯᱚᱭᱮᱱᱴᱥ ᱟᱨᱡᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱴᱮᱵᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ ᱡᱟᱢᱥᱮᱫᱽᱯᱩᱨ᱾ 38 ᱯᱚᱭᱮᱱᱴᱥ ᱟᱨᱡᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱨᱮ ᱦᱟᱭᱫᱨᱟᱵᱟᱫᱽ, 37 ᱯᱚᱭᱮᱱᱴᱥ ᱟᱨᱡᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱥᱟᱨ ᱨᱮ ᱮᱴᱤᱠᱮ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱵᱟᱜᱟᱱ ᱟᱨ ᱯᱩᱱᱟᱹᱜ ᱨᱮ ᱠᱮᱨᱟᱞᱟ ᱵᱞᱟᱥᱴᱟᱨᱥ, ᱩᱱᱠᱩ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴᱥ ᱠᱚ ᱟᱨᱡᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ 34᱾ ᱢᱩᱢᱵᱟᱭ ᱥᱤᱴᱤ ᱢᱚᱬᱮ ᱟᱱᱟᱜ ᱴᱷᱟᱶ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ 31 ᱯᱚᱭᱮᱱᱴᱥ ᱟᱨᱡᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱷᱟᱣ ᱨᱮᱱ ᱪᱟᱢᱯᱤᱭᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱴᱤᱢ ᱵᱤᱫᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱮᱝᱜᱟᱞᱩᱨᱩ, ᱩᱰᱤᱥᱟ, ᱪᱮᱱᱱᱟᱭ, ᱜᱳᱣᱟ, ᱱᱚᱨᱛᱷ ᱤᱥᱴ ᱭᱩᱱᱟᱭᱴᱮᱰ ᱟᱨ ᱤᱥᱴ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ᱾ ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱮᱥᱱᱟᱞ ᱥᱩᱴᱤᱝ ᱥᱯᱳᱨᱴ ᱯᱷᱮᱰᱟᱨᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱠᱟᱯ ᱨᱮ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱩᱴᱟᱨ ᱨᱤᱫᱚᱢ ᱥᱟᱝᱣᱟᱱ ᱟᱨ ᱟᱱᱤᱥ ᱵᱷᱟᱱᱣᱟᱞᱟ 25 metre rapid fire pistol mixed team ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱪ ᱨᱮ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱳᱞᱰ ᱢᱮᱰᱮᱞ ᱠᱤᱱ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱤᱡᱤᱯᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱮᱯᱤᱴᱟᱞ ᱠᱟᱭᱨᱳ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱮᱥᱱᱟᱞ ᱥᱩᱴᱤᱝ ᱥᱯᱳᱨᱴᱥ ᱯᱷᱮᱰᱟᱨᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱠᱟᱯ᱾ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱ ᱥᱩᱴᱟᱨ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱢᱮᱰᱮᱞ ᱠᱚ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱢᱟᱦᱟ ᱨᱮ᱾ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱚᱛᱮ ᱯᱮᱭᱟ ᱢᱮᱰᱮᱞ ᱠᱚ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱯᱩᱱᱭᱟ ᱜᱳᱞᱰ, ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱥᱤᱞᱵᱷᱟᱨ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱵᱨᱳᱧᱡᱽ᱾ ᱢᱮᱰᱮᱞ ᱴᱮᱞᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱨᱣᱮ ᱛᱩᱨᱩᱭ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱢᱮᱰᱮᱞ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱮᱭᱟ ᱜᱳᱞᱰ, ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱥᱤᱞᱵᱷᱟᱨ ᱟᱨ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱢᱮᱰᱮᱞ ᱠᱚ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱱᱚᱨᱣᱮ᱾ ᱯᱷᱨᱟᱱᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱛᱮᱥᱟᱨ ᱨᱮ, ᱯᱮᱭᱟ ᱜᱳᱞᱰ ᱢᱮᱰᱮᱞ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱠᱟᱯ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱢᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱ ᱨᱤᱫᱤᱢ ᱥᱟᱝᱣᱟᱱ ᱟᱨ ᱟᱱᱤᱥ ᱵᱷᱟᱱᱣᱟᱞᱟ 25 metre rapid fire pistol mix team ᱨᱮ ᱜᱳᱞᱰ ᱢᱮᱰᱮᱞ ᱠᱤᱱ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱛᱷᱟᱭᱞᱮᱱᱰ ᱨᱮᱱ ᱴᱤᱢ ᱦᱟᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱ ᱜᱩᱨᱯᱨᱤᱛ ᱥᱤᱝ, ᱟᱱᱤᱥ ᱵᱷᱟᱱᱣᱟᱞᱟ ᱟᱨ ᱵᱷᱟᱵᱮᱥ ᱥᱮᱠᱷᱟᱣᱟᱛ ᱡᱟᱨᱢᱟᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ men's 25 metre rapid fire pistol team competition ᱨᱮᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱚᱨᱚᱵ ᱪᱳᱣᱫᱷᱩᱨᱤ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱜᱳᱞᱰ ᱢᱮᱰᱮᱞ ᱦᱟᱢᱮᱴ ᱞᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱮᱥᱱᱟᱞ ᱣᱩᱢᱮᱱᱥ ᱰᱮ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱡᱮᱜᱮᱛᱟᱹᱨᱤ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱢᱟᱦᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱦᱟ ᱢᱟᱹᱦᱤᱛ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟᱹᱱ ᱟᱸᱡᱽᱞᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞ ᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱵᱮᱣᱨᱟ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱪᱟᱞ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱪᱟᱪᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚᱲᱟ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱱᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱮᱱᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱥᱮ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶ ᱛᱮᱜᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱫᱦᱟ ᱢᱩᱴᱷᱟᱹᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱥᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱜᱮ ᱞᱟᱦᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱟᱨᱟᱵᱟᱹᱨᱤ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱩᱡᱳᱜᱽ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮᱜᱮᱛᱟᱹᱨᱤ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱢᱟᱦᱟ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱵᱟᱛᱟᱣ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱢᱟᱹᱱ ᱟᱸᱡᱽᱞᱮ ᱪᱟᱞ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱪᱟᱞ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱛᱤᱨᱞᱟᱹ ᱠᱚ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱥᱮᱫ ᱜᱮᱠᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱚᱣᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱮᱠᱟᱞ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱜᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱥᱚᱯᱚᱦᱚᱫ ᱮᱢ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾